اے تاں تساں کی پتہ ہی ہے، اگر بندہ زیادہ کھائی پی اوڑے تاں اسی کی موٹاپا ہونا شروع ہوئی جانا ہے۔ اسے کی تکی تے اتھے کھولی گئی ہے جی جم، جی وی لو پوٹھا شیر۔ تاں خیر اساں جلنے ہاں جی، تساں کی چیک کرانے ہاں جی عدیل فٹنس جم۔ اندرے نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ سویرے صبح 6 تو لے کے نا، 12 بجے تک جینٹس ہونے، 12 تو لے کے 4 بجے تک لیڈیز ہونے ٹائم۔ رننگ مشین ہے۔ 0 پر ہے۔ ٹھیک۔ اس لیے اساں انکلائن چ اساں اس چڑھائی بنی جس۔ اچھا، پہاڑی ہونی جسی ہے؟ ہاں، جلال بلی دی چڑھائی چڑھی گئی۔ پاپے کی تکی پتہ چلنا ہے کہ پاپا بھی پہلے جم لانے رہے ہیں۔ پاپے نے پہلے کونی لائی۔ یہ سامان ڈڈیال وچ کسے جم وچ موجود نہیں ہے۔ واہ جی واہ۔ اللہ خیر، اوئے اوئے۔ پورے کشمیر چ کوئی نہیں کسے کول۔ تے بندے پورا گول کری اوڑنی ہے۔ اس ویلے تساں وزن کتنا ہے؟ 106 ہے۔ تے جس طرح جم وچ آئے سو، اس ویلے وزن کے سی؟ 125 کلو۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تہ۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی پوٹھا شیر۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی پوٹھے والیاں نی روڈ۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی چسکا ہوٹل نے بالکل پار سامنے۔ اگے تے اتھے اساں آئے ہاں کافی واری، پر او اساں جڑے اچھنے رہے ہاں جی، او اچھنے رہے ہاں چسکا ہوٹل پر کھانے تے پینے واسطے۔ اے تاں تساں کی پتہ ہی ہے، اگر بندہ زیادہ کھائی پی اوڑے تاں اسی کی موٹاپا ہونا شروع ہوئی جانا ہے۔ اسے کی تکی تے اتھے کھولی گئی ہے جی جم، جس نا ناں ہے جی عدیل فٹنس جم پوٹھا شیر۔ اور اے جم وی انہاں نی ہے جنہاں چسکا ہوٹل کھولیا ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی چسکا ہوٹل اور اس نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھے فل دیسی ماحول ہے۔ عوام اس چسکا ہوٹل پر بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے جی کھانا کھانے واسطے، کیونکہ انہاں نا کھانا جڑا ہونا جی او پورے ڈڈیال شہر وچ نہیں، جیسا تساں کی اتھے ملسی ہے۔ تے نال تساں تکو نا ماشاءاللہ جی وی لو پوٹھا شیر۔ پوٹھا شیر ہمیں تم سے پیار ہے۔ تاں خیر اساں جلنے ہاں جی، تساں کی چیک کرانے ہاں جی عدیل فٹنس جم پوٹھا شیر۔ اس نی پچھلے دیہاڑے چ اوپننگ ہوئی سی، کوئی زیادہ ٹائم تک نہیں گزریا، ماڑے خیال چ مہینہ یا 2 مہینے ہوئی گئے ہوسن۔ اے جم اتھے کھولی گئی، تے اس جم پر لیڈیز اور جینٹس دوئے اچھی سکنے ہیں جی۔ اکثر جماں وچ تساں تکیا ہوسی ہے، اتھا جڑی ورائٹی دتی جانی نا، او صرف مرداں کی دتی جانی ہے۔ اے ایسی جم ہے جس پر لیڈیز اور جینٹس دونوں اچھی سکنے ہیں جی۔ اتھا چیک کرساں کہ اتھا تساں کی کیڑیاں کیڑیاں ورائٹیاں ملی سکنیاں اور اس جم نے اندر کیڑیاں کیڑیاں مشیناں موجود ہیں۔ تے اے جم جڑی کھولی گئی نا جی، اے پوٹھے نے سینٹر وچ کھولی گئی، تے اے جڑے ایریے کور کرنی نا جی، اسی وچ ہے ویلی پٹھار، سیاکھ، خادم آباد، چھترو، تے ہور کافی ایریا اس نال لگنا ہے جڑے اے کور کرنی ہے۔ فائنلی اس جم نے اندر جلنے ہیں جی، تساں کی اس جم نا اندرونی ویو چیک کرانے ہیں۔ انٹری پوائنٹ اتنا انہاں خوبصورت سجایا ہوا، اس نے اوپر لکھیا جی عدیل فٹنس۔ تے اگر تساں رابطہ کرنا ہوئے، معلومات کرنی ہوئے، اے نمبر نیچے دتے ہوئے، انہاں نمبراں پر رابطہ کری تساں معلومات کری سکنے ہو۔ فائنلی انٹری مارنے ہیں جی اندر، تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی اندرے نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ فل خاموشی اس ویلے اتھے چھائی ہوئی ہے، کیونکہ عوام دیہاڑی نے ٹائم اتھے گھٹ اچھنی ہے، تے عوام جڑی زیادہ اچھنی ہے جی، او اچھنی ہے مغرب، صبح شام نے ٹائم اور راتی۔ تے راتی اتھے اتنا رش ہونا، اتنا رش ہونا کہ اتھے باری نہیں لبنی ہے۔ اے دا ہے جی ریسپشن، اتھے تساں اپنی انٹری کرائی سکنے ہو، اگر کوئی سامان وغیرہ تساں آندا ہوا تو او اتھے تساں جمع کرائی سکنے ہو۔ وال آف سکسیس، تے نو سموکنگ نا اتھے بورڈ لگا کہ تساں اتھے جم نے اندر کوئی سموکنگ نہ کری سکنے۔ تے اتھے انہاں سسٹم بنایا جی عدیل فٹنس۔ اتھے اندر تساں اپنا ڈریس وغیرہ، اگر تساں کوئی موبائل آندے، سامان آندا ہوا، او تساں اتھے ڈرا نے اندر رکھی سکنے ہو۔ اگر تساں ڈریس اپنا چینج کرنا ہے تاں او تساں اتھے چینج کری سکنے ہو جی۔ اگر جم کرنے دوران تساں کی پیاس لگنی ہے، تساں پانی آندا ہے اپنا، اس واسطے وی اتھے ورائٹی موجود ہے۔ تساں یا ڈرنک چاہینا، تساں ڈرنک وی ملسی ہے، اگر تساں کی پانی چاہینا، پانی ملسی ہے۔ اور اگر تساں اپنا پانی یا جوس فریزر نے اندر رکھنا ہے تاں او تساں کی وی اتھے ورائٹی ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کے حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، ماشاءاللہ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کے ناں ہے پاپے نا؟ جی، ماڑا ناں جاوید خان۔ تساں اتھا بیسیکلی کم کیا ہے؟ جی، میں اتھا جم انسٹرکٹر ہوں۔ انسٹرکٹر ہو۔ تو کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اتھا کم کرنے؟ جی، اساں کی پہلے مہینے نی تقریباً 2 تاریخ ہوئی سی۔ تے ہن دوا مہینہ ہے اساں کی اتھا پوٹھا شیر نے مقام پر جم بنایا، عدیل فٹنس۔ جیسا کہ میں باہر پڑھیا، بورڈا پر لکھیا ہویا سی، جینٹس اینڈ لیڈیز۔ جی، جی۔ تے دوئے اتھے اچھنے؟ دوئے، ٹائم جڑے نی نا، سویرے صبح 6 تو لے کے نا 12 بجے تک جینٹس ہونے۔ 12 تو لے کے 4 بجے تک لیڈیز ٹائم۔ پھر اس تو بعد پھر جینٹس؟ جی، پھر جینٹس 4:30 بجے سٹارٹ ہو گیا ہے۔ ٹھیک۔ پھر 11:30 بجے راتی کلوزنگ کرتے۔ تاں اس جم وچ کتھوں کتھوں عوام اچھنی ہے اتھا جم کر؟ ساڑے پوٹھا شیر جڑا عدیل فٹنس ارینا ہے، زیادہ تر چھترو، سیاکھ، پٹھار، چاہاں، لکھی، کنڈور، خادم آباد تے اپنا جڑا علاقہ ہے اس۔ میں تکیا اے جم نی ورائٹی ڈڈیال شہر وچ موجود ہے۔ اس تو بعد سائیڈ ایریا کوئی اس طرح نی جم موجود کونی ہے، تاں تساں کے سوچی تے اس سائیڈ ایریے چ اے جم کھولی ہے؟ اصل وچ اساں نی مرضی سی، ماڑی جڑی مرضی سی نا ڈڈیال شہر وچ، پر اساں نے جڑا عدیل صاحب ہے نا، جڑا چسکا ریسٹورنٹ ہے، انہاں آخیا کہ میں اپنے علاقے کی ریپریزینٹ کرساں تے اچھی چیز بناساں۔ میں آخیا یرا اے چیز اسلام آباد نے ایریا وچ ہے، ادھر اے چیز زیادہ کامیاب ہے۔ انہاں آخیا اگر اسلام آباد والے اپنے عوام کی دئی سکنے اے چیز، اچھی جم، تے میں اپنے علاقے نے کی اے چیز دیساں۔ اچھا، ڈڈیال تساں تکیا ہوسی، ایک جم جڑی ہے VIP بنتی، باقی تقریباً اسے طرح جماں، اس وچ میں وی کم کیتا۔ جی۔ اتھوں میں چھوڑی تے اتھاں آیا عدیل صاحب ہوراں کول۔ مشینری اچھی اور اے علاقے نا عوام بہت اچھی ہے، ٹھیک ہے، اس وجہ تو اساں ادھر جڑے نی نا، پوٹھا شیر مقام پر اساں اے جم جڑے ہیں۔ اس جم وچ تساں کہڑیاں کہڑیاں سہولتاں عوام واسطے؟ اس واسطے جڑی سب تو زبردست چیز ہے رننگ مشین ہے۔ جی۔ اے کمرشل مشیناں نے، اس وچ بندے ویٹ بہت جلد لوز ہوا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اے رزلٹ دے دے۔ اور ساڑے کول آرڈر کھپے دے۔ کتنا وزن انہاں لوز کیتا ہے؟ انہاں نے 125 کلو وزن سی تے انہاں 18 کلو 2 مہینیاں چ لوز کیتا۔ ٹھیک ہے۔ جی، جی۔ باقی کوئی پروٹین وغیرہ بھی دینے ہو یا؟ جی ہاں، پروٹیناں وی موجود ہیں ساڑے کول۔ ٹھیک۔ پروٹیناں اساں کول اچھیاں اویل، اچھیاں پروٹیناں۔ اس جمے اساں چیک کیتیاں کہ تساں جڑیاں مشیناں آندیاں نا، اچھی کوالٹی نیاں، اعلیٰ کوالٹی نیاں آندیاں، مطلب کہ مہنگیاں مہنگیاں اساں اتھا مشیناں تکی رہے ہاں۔ تے باقی اساں جمے ہی جانے ہاں نا، او مشیناں آلموسٹ ہی پرانے دور نیاں آئیاں پیاں۔ اتھا اساں مشیناں ایسیاں تکیاں کہ ایک مشیناں تساں ترے ترے ایکسرسائزاں، چار چار ایکسرسائزاں کری سکنے ہیں۔ جی، بالکل یہی گل ہے۔ اساں جڑی ہے نا کمرشل بنائی ہے۔ جی۔ اے جیہا سامان ڈڈیال وچ کسے جمے وچ موجود نہیں ہے۔ تے کہڑی جگہ توں اے سامان امپورٹ کیتا تساں؟ لاہور تو اساں منگوایا۔ اساں نے 7 مہینے، 6 مہینے لگی گئے سن تیار ہونے، پر اساں نویں چیز تیار کرائی ہے۔ جی۔ تے باقی اساں اکثر جماں ہی تکیا اتھا ماحول جیہا دتا جانا، او اے کالیاں دیواراں، انہاں کوئی خاص راز کیا ہے اس نا؟ اے بس جس طرح جیاں مشیناں بنیاں نا، اوہے جی اساں آخیا کہ چلو اس کی بلیک زیادہ کرنے۔ اچھا، مشیناں کالیاں تاں تساں پھر؟ مشیناں کالیاں، چھت کالا، اور تکی سکنے ہو ساڑیاں بلو لائٹاں، جی، نال وائٹ لائٹاں۔ اس طرح جیہڑا جم چلانا، ایک تے لیڈیز واسطے بہت فائدہ ہے، بلیک جم، او وی زیادہ لائک کرنی ہے۔ تے مڑے زیادہ بلیک جم کی زیادہ لائک کرنے۔ جیسا کہ تساں لیڈیز ناں باہیا، تے لیڈیز کہڑی کہڑی جگہ سوں اتھا آئی رہیاں؟ لیڈیز مقامی سطح پر آئی رہیاں یا؟ مقامی سطح پر اچھنیاں۔ تے انہاں 12 توں 4 ٹائم ہونا۔ تے رسپانس کیسا ملی رہیا؟ اچھا رسپانس ملی رہیا سارا، کافی وزن انہاں نا لوز ہوئی رہیا۔ ڈائٹ پلان بھی دسنے آں اساں، ڈائٹ پلان اساں علیحدہ دینے آں، تے اس توں کافی فائدہ اٹھانے۔ تے باقی اساں کی کوئی اپنی جم نا وزٹ بھی کراسو جی؟ کوئی دیواراں اپر پیمائشاں لگیاں ہوئیاں، کیسیاں پیمائشاں خان صاحب؟ اے پیمائشاں جڑیاں کہ قد نیاں، کیسیاں؟ قد نیاں۔ اس تک 6 فٹ ہے۔ 6 فٹ ہے، 7 فٹ، 8 فٹ۔ اتھوں تساں کرو جی، اپر کھلو ہے، تے تساں اتھوں اپنے قد نی پیمائش کری سکنے کہ تساں قد کتنا ہے۔ تے باقی وزن نی؟ وزن بالکل کنڈا موجود ہے۔ اچھا، اس پر وزن بھی ہونا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے یار، تے چلو اساں بعد ہی چیک کرساں۔ اپنا بھی وزن آ جائے، اساں چیک کری تے جانا ہے۔ اے اساں کی اپنی جم نا دورہ کراسن، وزٹ کراسن۔ اے سائیکلاں، انہاں نال اساں اپنیاں لتاں نی ایکسرسائز کری سکنے ہاں۔ جی ہاں، لتاں نی ایکسرسائز۔ انہاں پر بھاری بھی ہوئی جانی ہے تے ہلکی بھی ہوئی جانی ہے۔ ہلکی بھی ہو جانی ہے۔ دو سیم ہی آ؟ جیڑی اے مشین ہے نا، اس نا میں تساں کی دسنا۔ ٹھیک ہے۔ اے اساں چیک کرو جی، رننگ مشین ہے۔ اے زیرو پر ہے۔ ٹھیک۔ اس نی اساں انکلائن چ اساں اس چڑھائی بنی جاسی۔ اچھا، بھاری ہونی جاسی ہے؟ ہاں، جلال بری نی چڑھائی چڑھی گئی۔ جی۔ اے اساں چیک کرو جی۔ اے ہن انہاں کی زیادہ زور لگسی ہے لتاں پر، کیونکہ بھاری ہونی چاہیے۔ تے پاپے ہوراں نا پسینہ نکلی ہے۔ زور لگی رہیا۔ ٹھیک ہے یار، کتنا ٹائم ہو گیا اساں کی اتھا جم کرنیاں؟ تقریباً 2 ویک ہوئی 2 ویک ہوئی گئے۔ کیہڑی جا سوں اچھنے ہو؟ چھترو سوں۔ ماشاءاللہ، اے پاپا اتھاں جی چھترو موڑ سوں۔ تے انہاں 2 ویکاں ہوئی گیاں۔ علی صاحب نا وزن سی 125، 18 کلو انہاں کم کیتا جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ مبارکاں ہون تساں کی۔ خیر مبارک۔ آخنے 18 کلو وزن تساں گھٹ کیتا ہے۔ کوشش کرنے آں، ساڑے استاد ہور پوری کوشش کرنے پے کہ سارا وزن گھٹانے ہیں۔ تساں اپنا وزن کتنے تک آننا چاہنے ہو؟ 80، 85 جی۔ 80، 85 جی۔ اس ویلے تساں وزن کتنا ہے؟ اس ویلے وزن 106 ہے۔ 106 ہے۔ تے جس اتھا جم چ آئے اس ویلے وزن کے سی؟ 125 کلو۔ 125 کلو۔ پورا اساں ریکارڈ کیتا ہوا۔ میں نے سائیں بولی رہی جی۔ موجود ہے، کلپاں موجود نے۔ ٹھیک ہے۔ انہاں کی جڑی ڈائٹ پلان دتی ہے عدیل صاحب ہوراں، اوہ اساں کول ہر شے موجود ہے۔ ڈائٹ وچ تساں کے کے کری رہے ہو؟ اور ڈائٹ جو دتی نا پوری، بھائی اس طریقے کھانی ہے، جتنی کھانی ہے اس نے مطابق۔ چکن 100 گرام، 100 گرام چاول، سلاد، اس کے بعد انڈے بوائل، گرین ٹی، اس طریقے سے جاتی ہے۔ تساں اتھا کتنا ٹائم جم کرنے ہو؟ مطلب 1.5، 2 گھنٹے ہوئی جانے، پر جب ورک آؤٹ ہونا نا، مطلب گھنٹہ جی فل ہونا سٹارٹ ہونا۔ ٹھیک ہے، صحیح پسینہ کڈی تے جانے ہو؟ فل، فل۔ اگے سردیاں لگیاں، شاید سردیاں چ بھی یار روٹین ہوسی پسینہ کڈنے والی یا؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ کیونکہ سردیاں پسینہ بڑا اوکھا نکلنا ہے۔ اوہ تے گل ہے، پر ساڑے استاد بڑے محنت کرنے ماشاءاللہ۔ انہاں نے ایک بھائی ہے روش صاحب، جی۔ اوہ یو کے چ ہے، اوہ بھی انہاں نی بڑی ہیلپ کرنے تے نال نال اوہ بھی گائیڈ کرنے۔ اساں چیک کیتا، لوک کوشش کرنے سا وزن بدھائے، تساں اپنا وزن گھٹائی کیاں رہے ہو؟ پر جناب تقریباً کتنے، مطلب نہ کوئی کم نہ کاج، بس وزن زیادہ ہوئی گیا۔ آخنے وزن زیادہ ہے تے بعد اساں جم لاؤ، کٹ چنگے پینے ہیں۔ بالکل کوشش ہے کہ انشاءاللہ دو ترے مہینے دیاں فل کٹ شٹ ہونے ہر چیز انشاءاللہ۔ ایہہ مشیناں دو جڑیاں جی، ایہہ لتاں نیاں آئیاں، تس اس پر لتاں نی ایکسرسائز کری سکنے ہو۔ ایہہ اپنے مسل بننے ہیں۔ ٹھیک، تے ایہہ مشین جڑی ہے؟ ایہہ اس پر بیک۔ اچھا، بیک سائیڈ مچھیاں، اس پر مچھیاں بننیاں جی۔ تے اے جا بھی ہے، ایہہ بھی لیگ نی ہے، لیگ پریس ہے جی۔ اس پر تساں اپنا وزن لانا پینا ہے۔ بیک نی گیم ہے، اس پر ہے کہ تساں لیٹر ٹی بار لاؤ نا، اک اک سٹیپ لاؤ۔ خان صاحب، نال دسو بھی اساں عوام کی بھی۔ اس پر صرف بیک ہے۔ ٹھیک ہے، چیسٹ بھی نہیں ہے۔ اچھا، ایہہ چیسٹ ہے جی، ایہہ فرنٹ پر لگسی ہے۔ خان صاحب بہن گئے، جیسا چیک کرو جی، پار۔ ٹھیک، ایہہ پیر اپر ہی رکھی سکنے۔ اچھا، ٹھیک ہوئی گیا۔ ایسا چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ اسی طرح سٹیپ ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ جڑا تساں کی ایزی لگا یا ترے لانے ہیں۔ ترے تک واپس گئی۔ واپس ہوئی گیا تے تساں ایزیلی باہر نکلی چھوڑا۔ باقی جہڑیاں مشیناں ہونیاں بندے نال گھنی جانیاں۔ جی۔ اساں اے کمرشل تیار کرائی، اچھی مشین ہے۔ جی، اتھا پر لکھیا ہویا تے نال تساں کی اتھا فوٹو وغیرہ بھی پئے کہ تساں اتھا جہڑی ایکسرسائز لاسو، او تساں کی کہڑے حصے نی اوسی اے ایکسرسائز، اس کی تساں کس طرح لانا ہے۔ اتھا تساں اچھو، تساں کی ہر طرح نی ورائٹی اتھا ملسی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اے بازوآں نی ہے۔ اس میں تساں سنگل ڈمبل بھی لائی سکتے ہو۔ ٹھیک۔ یا راڈ نی، راڈ وچ پلیٹاں پائی تے او بھی لائی سکتے ہو۔ اس جم وچ کتنی عمر نا بچہ یا بزرگ آئی سی سکنا؟ 17 سال تو لے کے 100 سال تک۔ 100 سال تک؟ جی ہاں۔ کیا ہے، 100 سال والا بندہ جم لائی جاسی ہے؟ بھائی ہوری موجود ہے، 64 سال عمر ہے۔ 64 سال۔ او انگلینڈ بھی جم کرنے رہے۔ ٹھیک ہے۔ امیر ناں اے انہاں نا۔ ٹریننگ کرنے، یہ پتہ لگا، 35، 36 سال ہے۔ مین کہ اس جم میں ہر طرح نا بندہ اچھنا ہے۔ ہر عمر نا بندہ اچھنا ہے۔ اس نی چار گیماں۔ اس نی دو بیک نی ہیں۔ جی۔ تے ایک چیسٹ کی گیم ہے۔ ایک چیسٹ نی گیم ہے، دو بیک نی ہیں۔ ہاں، ایک جگہ نی نا، لیٹ پل ڈاؤن ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس نی ترے گیماں ہونیاں۔ صحیح گیا۔ شولڈر پریس ہے، تے لو رو، یہ بھی بیک نی گیم ہے۔ پرلی سائیڈ بٹر فلائی ہے۔ بٹر فلائی ہے۔ بٹر فلائی کری جانی؟ بٹر فلائی ہے، دیکھیں۔ اڑنے آلی؟ پاپا ساڑے لان گے جی بٹر فلائی۔ ویسے ہی نہیں، پیٹا نی لوانی چاہیے اساں کی۔ ساری لانا ہے مکس۔ روز نا اک راؤنڈ ہونا ہے نا؟ اچھا، لیگز ڈے ہے۔ اے ویکھو، اچھا، بازو کھولنے پینے سی۔ ماشاءاللہ۔ پاپے نے تکی تے پتہ چلنا ہے کہ پاپا بھی پہلے جم لانے رہے ہیں۔ پاپے نے پہلے کوئی نہیں لائی۔ ایسا تو کوئی آئی نا۔ کوٹھے نے مقام پر ہی چھاتیاں انہاں نیاں کھلیاں ہوتے کون۔ ہاں، ٹھیک ہے گیا جی۔ اس سائیڈ میں شولڈر نی مشین ہے۔ کیوں اساں بندے جی پرلی سائیڈ سب ادھر ہی چیک کرانے کہ اتھا ورائٹیاں کٹ گئیاں موجود ہیں۔ پاپا نے لائی ہے گیم۔ اے تریاں طریقیاں اساں لائی سکنے آں۔ ماشاءاللہ۔ کم نے کی ہیں جی؟ پھر کما لگا پاپے ہوراں کی ذرا۔ پاپا ہور نویں نویں بندے ہیں جی۔ کمزور جان ہے، اجے انہاں پروٹین کھادی کونی ہے۔ اے لو جی۔ لیٹ پل ڈاؤن۔ لیٹ پل ڈاؤن۔ لیٹ پل ڈاؤن۔ ٹھیک ہے، ہن کیا لاؤ ہاں؟ اے تک فرنٹ بیک دوئے۔ فرنٹ بیک۔ کلوز لاؤ ہاں۔ آپ کتنے جائیں؟ واہ جی واہ۔ اس کو کیا ساتھ ہیں جی؟ تو اتھا ہن ڈمبلاں والا تاں دوا کم شروع ہوئی گیا۔ فری ویٹ شروع ہو گیا۔ فری ویٹ شروع ہوئی گیا۔ یہ ایریا سارا فری ویٹ ہے۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، اتھے میں کمال نی ورائٹیاں موجود ہیں۔ تے پار اساں چیک کیتا، شیشہ بھی موجود ہے۔ شیشے تساں چیک کری سکنے، چار پاسا شیشہ لگا ہوا ہے جی۔ شیشے تکی تے ہور جوش اچھنا یا کیا اچھنا ہے؟ شیشے تکی تے بندہ جو ہے ایک تو اپنے آپ کی تکی سکنا کہ میں ٹھیک لائی رہیا یا وزن ماڑا ٹھیک جائی رہیا یا نہیں جائی رہیا۔ فریش رہنا بندہ۔ فریش رہنا۔ چکر نہیں اچھنے۔ اے پاپا ساڑے اج پورا سارا کچھ کری تے دسن جی۔ اے تساں چیک کرو جی، واہ۔ اے کیڑی گیم ہے؟ اے بیک نی گیم ہے جی۔ ٹھیک ہے گیا۔ کمال ہوئی گیا جی، کمال ہوئی گیا۔ کافی ڈمبل اتھا موجود ہے، چھوٹے سے چھوٹا تے بڑے سے بڑا موجود ہے۔ پاپے ہن پسینہ نکلی گیا، پاپا ہن لانے نہیں، کیا وجہ جی؟ گرمی لگی گئی ہے۔ چلو اگر اساں کی پنج دس منٹ دیو تو اساں گرمی ختم کری اساں۔ اصل اساں پکھے بند کرائی چھوڑے کیونکہ شور تھوڑا زیادہ ہونا سی تو اساں آخیا تھوڑا شور گھٹ کیتا جائے۔ اج ورائٹیاں ساریاں اساں چیک کراساں جی، اے لے پاپے چیک کراساں اساں۔ واہ جی واہ، پاپا ہن ڈولیاں ہی لان گے جی۔ واہ، کمال ہو گیا جی، ماشاءاللہ۔ میں تو آخنا پاپا فل ٹرینر بنی گیا۔ پاپا نے میرا چھاتی والی چیک کرا، ماشاءاللہ۔ پتہ لگنا انہاں سالاں نی جم لائی ہوئی ہے۔ تو انہاں سال نی جم لائی نا تو میں فل تیار کرسو۔ تو سر جا پھر یہ ہو سکتا ہے۔ نیچرل فوڈ پر۔ ماشاءاللہ، کمال ہے پاپا۔ پاپا عمر کہہ نے؟ عمر کہہ نے؟ عمر 36 سال ہے۔ 36 سال۔ وزن کی وجہ سے تھوڑا زیادہ لگی رہے ہو۔ ان کا تو تساں صحیح بھائی ہے یا؟ جی، اللہ قدرے مل لی تو کیا کہ بالکل ہے۔ ٹھیک۔ وزن 4 دھڑیاں نے کول کال پہنچی گیا۔ تھوڑا وزن نہیں ہے۔ 18 کلو ادھا من ہے۔ جنہیں جماں چ ہونے نا، اے 4 تو 5 کلو وزن ہی اساں گھٹائی سکتے ہیں۔ تے نویاں جماں نے ساڑے کول، کارڈیو نے جڑا ایریا اساں چیک کراساں، پیٹے نے جماں ساریاں چیک کراساں۔ ٹھیک ہے، بالکل نوی، برانڈ نیو مشیناں نے، اس نال بہت فرق پینا۔ اساں کی ہن کیا کہڑی مشین والی رہے ہو؟ اج سارا کچھ تساں کرنا ہے۔ اے روزانہ کم ہے انشاءاللہ۔ ہاں۔ او ساڑا ڈکلائن بینچ ہے، اے انکلائن ہے۔ ڈکلائن تے انکلائنڈ۔ چلو ڈکلائن۔ ہر مشین دو دو مشیناں۔ ایہہ میں جیسا کہ بیان، اساں چیک کیتا یار، مشیناں اترا ڈبل ٹرپل ہونی ہے جی۔ کراس کیبل ہے۔ جی۔ تے پہلوں کیا کرنے ہیں جی، فیر واپس اچھنے اساں۔ اتھا اساں چیک کرو جی، پارلی لینا وچ وی مشیناں موجود ہیں، سینٹر وچ وی موجود ہیں، اس بعد سیر پڑے۔ واہ جی، واہ۔ عدیل فٹنس پوٹھا شیر۔ ماشاءاللہ۔ اے اوپر پٹھیاں نی بنی رہی ہے جی، شولڈراں نی بنی رہی ہے۔ اس تو اگے جو ہے باقی جیسا کافی مشیناں رہی گئیاں، جیہڑیاں اساں صحیح چیک نہیں کرائیاں۔ اے ایبز نی ہے۔ کیہڑی ہے؟ سکس پیک نی۔ اچھا، سکس پیک نی ہے جی۔ پاپے نے پہلے ہی بنتے ہوئے۔ اللہ خیر، اوئے اوئے۔ پورے کشمیر وچ کوئی نہیں کسا کول۔ اے تے بندے کی پورا گول کری اوڑنی ہے۔ اتھوں چھکنا ہے، ادھروں لتاں کی بھی زور مارنا ہے، پچھے ویٹ بھی، فری ویٹ بھی دتے ہیں اس کی۔ اے ویسے اساں تکیا بغیر مشیناں سوں کرانے ہے۔ یا اس کی فری ویٹ آخنے نالے۔ ایہہ چیز بالکل نوی چیز ہے یہ۔ اے پاپے ہوراں نی سکس پیک بنی رہی ہے، اساں 2 مہینے بعد اساں پھر پاپے ہوراں نی چیک کرساں جی۔ اس طرح پیٹ بھی اندر ہوئی جانا ہے نا، جس بندے نا پیٹ باہر آ۔ یہ آئی پیٹ واسطے۔ پیٹ باہر ہے۔ اللہ کا شکر، اس واسطے ٹھیک ہے۔ پہلوں بانے سے پھر اتھوں اندروں کٹھے انٹری مارا دوئے۔ اے خان صاحب تو آئے نا سپورٹ کرنا سا تو۔ اج اساں کی سپورٹ کری رہے۔ انہاں نے سکس پیک بنی گیا، ہائے، ہائے، ہائے۔ ویسے جم ہی پہلوانی ہے، اساں کی لگی رہے۔ جاوید بھائی، تساں جم لانا چھوڑی دیتی ہے ہمارے حالے۔ میں لانا، میں اگے بھرتی کونی بدلائی۔ لیڈیز ٹائم سی نا۔ جی۔ سارے کھانا شانا کھائی، ریسٹ کری، پھر فریش ہوئی نا 5 بجے تک۔ انہاں نا کھانا سب بند کری رہا تھا، آپوں کھانے کھانے ہوئے۔ میں آپوں ڈائٹ پر ساں، ہن تقریباً 2 ہفتے ہوئی گئے ڈائٹ تروڑی۔ ٹھیک ہے یار۔ تقریباً یہ بھی سکس پیک نی ہے جی، یہ بھی پیٹاں نی ایکسرسائز ہے۔ اساں چیک کرو جی، یہ فل زور جا لانا پینا، اور لتاں پہ لانا پینا، تو اس نے تھرو یہ سارا کچھ ہونا پیا۔ کمال ہوئی گیا جی، کمال ہو گیا۔ واہ جی واہ۔ ایہہ مشین اساں نویں چیک کیتی ہے، اس طرح نی مشین نہیں چیک کیتی ہے پہلے۔ ایہہ وی نہیں چیک کیتی تاں او وی نہیں چیک کیتی ہے۔ اس تو بعد گئے جی مشین، ایہہ وی نویں ہے۔ ویسے اس واسطے بندہ چاہیے ہونا ہے نال۔ جی، ایہہ مشیناں اساں چیک کیتیاں جیہڑیاں نویاں آئیاں، پہلوں ڈڈیال کونیاں۔ جی، کتھوں؟ جاپان سوں۔ ایہہ دو ترے اساں مشیناں چیک کیتیاں جی۔ پہلوں ڈڈیال لیول پر اس طرح دیاں مشیناں موجود کونیاں، دو ترے تاں ہوئی گیاں جی، تری مشین ہے، لک نی ہے۔ یہ لک نی مشین ہے جی، لک نی ایکسرسائز ہے۔ اے پاپا ہور کری رہے، اگر وزن ہی چائی سکنے اس نے نال۔ یہ ہن تساں پر آ کہ تساں اپنا وزن سنبھالی سکنے ہو یا نہ سنبھالی سکنے ہو۔ واہ، کمال ہو گیا جی۔ یہ تو جم وچ اساں ورائٹیاں چیک کیتیاں جی، یہ ورائٹیاں جیہڑیاں ہیں جی، یہ نویاں ہی ہیں۔ پہلوں ڈڈیال لیول پر اس طرح کوئی ورائٹی اتھا موجود کونی ہے۔ بالکل یہ گل ہے۔ اساں جم اچ مشیناں وغیرہ چیک کیتیاں ہوئیاں۔ اے کیا آ گیا؟ اے سارا کارڈیو ایریا ہے۔ ٹھیک ہے۔ میں سمجھا سی نماز واسطے کوئی جگہ ہے۔ نماز بھی پڑھنے آں تے نال کارڈیو بھی کرانے آں۔ ٹھیک ہے، ایک ان کا سٹسن کسو یا ایک اسن ہے؟ اے تھکاوٹ نہ ہوئی جائے انہاں کی، تھکاوٹ نہ ہو جائے۔ گیم ہوئی گئی ہے انہاں نی۔ اج مکس ہوئی گیا سارا کچھ۔ لانیاں انہاں لتاں نی سی، پر انہاں نا کم اج سارا ہو گیا جی۔ واہ جی واہ۔ کمال ہو گیا جی، کمال ہو گیا۔ ہن پاپا ماہے لے لیٹسن ہے۔ اچھا، ویل نیچے رکھسن ہتھاں، اچھا بازو وی پوسن۔ مڑی واپس اچھسن، اٹھی گسن۔ نویں بندے کول اٹھنا مشکل نہیں؟ نواں اتھے ہی رہنا ہے۔ جانا نہ کہہ، اتھے لما پئی رہنا۔ اے ویل نے سرا پر سارا کچھ ہونا پیا جی۔ اگے اسی کھڑنا ہے تاں مڑی واپس آننا ہے تاں گوڈیاں پر اٹھنا ہے مڑی تے۔ سارا جو ہے نہیں۔ اے پیٹ نی ہے۔ تھلے والی پیٹا پر سارا جو ہے۔ ٹھیک ہے یار۔ ماشاءاللہ۔ ویلاں نا کیا کمال ہے، اگر ویل ہی کوئی چیز کھڑا تو پھر، پھر ایکسرسائز کسا ہوسی ہے؟ کوئی ہور منگائی کھنساں۔ اج میں آیا سارے ولاگر بنی گئے یا ولاگر ویسے ہی اچھنے رہنے تھے۔ یہ جنے چاہیے تھے۔ نہ نہ، آئے نا، سترو سو پاپا تو سنا تو کون آئے اسپیشل اج۔ اج میں تو کیا کرنا ہے؟ نہیں تو لائٹاں اگے میں ساریاں بلوائی اوڑیاں سن تے۔ آ لو جی۔ اے پیٹا نی ہے۔ کتنا وزن ہوسی ہے اس چیزے نا؟ اس نا 8 کلو ہے۔ 8 کلو وزن۔ پھر کھائی پی تے چانا پینا۔ جی، جی، بالکل۔ ایک 6 کلو ہے، ایک 8 کلو ہے۔ اے زیادہ ہی ایکسرسائز کرنے ہوسن نے؟ انہاں کی زیادہ کارڈیو کرانے آں، ٹریڈ مل تے 15 تو 20 منٹ سائیکل چلانے آں۔ ٹھیک ہے جی۔ ایکسرسائز بھی پوری کرانے آں۔ آ ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی، پاپا ہور لائی رہے پیٹا نی گیم۔ اساں نال ایگریمنٹ ہویا سی 3 مہینے دا۔ اساں انہاں کی 36 کلو دی گارنٹی دتی۔ ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ 32، 33، 36 کلو دی لوز ہوئی گئی۔ انشاءاللہ۔ ویٹ ڈھلائی لگے۔ انشاءاللہ۔ پچھلے دیہاڑے پھسی گئے سن۔ پھسی گیا سی۔ ڈائٹ تروڑی انہاں نے۔ اے پھر انہاں نی غلطی ہے نا، انہاں کی جرمانہ ہونا چاہیے نا پھر۔ اے ہن 3 مہینیاں بعد آخسن نا مہاڑا وزن گھٹیا کونی۔ اے نہیں نا باسن کہ میں آپوں کیا کرنا ہے۔ پوری کوشش کر رہے ہیں۔ استاد نی محنت ماشاءاللہ۔ ساڑے استاد جو ہے۔ نا، نظر آئی رہیا۔ ویسے اگر باہروں کوئی بندہ اچھے نا، او محسوس نہیں کرنا کہ تساں نا وزن زیادہ ہے، او ایسے کہ پاپے نی صحیح باڈی بنتی ہے۔ میں تو یہ تکی آخنا پیا کہ تساں واقعی نہیں جم لانے ہوئے۔ جی۔ بہت اوکھے سن۔ چلو کافی ماشاءاللہ نظر آئی رہیا جی، امپروومنٹ آئی ہے پاپے وچ۔ پاپے نے کافی گیماں لائیاں جی۔ ہن پاپا ہور گیم لان گے۔ ایہ چیک کرنے ہیں جی۔ اچھا، جمپنگ ہے۔ ایہ تو لتاں نی لگنی؟ پیٹا نی۔ ایہ پیٹا نی ہے۔ سارا زور پیٹا دے۔ ٹھیک ہے یار۔ اصل وچ سارے پنجے اس پر رکھنے۔ ٹھیک ہے یار۔ جمپ کری تے اپر جانے، مڑی نیچے اچھنے تے اس طرح زور سارا جا پینا، او پیٹا پینا۔ ایسا چیک کرو جی۔ واہ۔ کمال ہوئی گیا جی۔ ہن ساریاں گیماں ختم ہوئی گیاں۔ اتھے کوئی ساڑے لکھے آ، جان لگا دو یا جانے دو۔ جنہاں جان لگائی ہے، وہ موجود ہے۔ جان لگا دو یا جانے دو۔ مطلب جان نہیں لگنی، گیٹوں باہر لگے جاؤ۔ ہاں، جنہاں کی کوئی شوق وہ جانے جی سکتے ہیں۔ تے ساڑے نہ کرو تاں ہی لگایا، جان لگا دو یا جانے دو۔ جانے دو۔ تے پہلوان ہوراں جان لگائی ہے۔ پہلوان ذرا روز جان لاسن، پھر ہی کچھ نظر ایسی ہے۔ تے ویسے نظر کو نہیں اچھنا۔ ہن جس طرح وزن گھٹی جانا تو انوائٹ کرنا ہے۔ میں سارے نے کیتا ہوا کہ وزن گھٹی جانا بڑا کوئی 40 کلو۔ جی۔ پورے جمے کی پارٹی ہوتی ہے۔ تے اساں کدھر گئے ہاں؟ یہ اسپیشل بلایا جاسی میں۔ ساریاں مشیناں پوریاں ہوئی گیاں۔ تے سینٹر والیاں بھی؟ چلو چیک کراواں۔ تے پھر اساں بھی جلنے آں جی گھر۔ ویسے ماڑا دل سی کہ میں آپوں کوئی گیم لاں، پر پٹھیاں درد ہوئی جاسی ہے۔ پھر مہینہ اٹھن نہیں ہون گیا تے پھر مقصد کوئی نہیں۔ ایسا تک نال بتائی رہے جی عوام کی کہ یہ گیم اس طرح لو ہے۔ زیادہ ٹرینر کا کم ہی یہ ہے کہ عوام کی بس گیم اس طرح لو، اگر وہ غلطی کرنا ہے۔ نظر فرنٹ پر، شیشیاں وچ۔ نظر شیشے وچ۔ نظر شیشے وچ، گردن بالکل سیدھی۔ مسل لائی رہے نے کہ نظر اچھے۔ جی۔ وزن زیادہ نہیں چانے پئے؟ وزن ٹھیک ہے، 7.5۔ اجے انہاں کی 2 ہفتے ہوئے۔ جی۔ ہن اساں اگلی مشیناں پر آئی گئے۔ اتھا اساں کی چیک کراساں گیم۔ آ، چیک کرو جی۔ یہ کہڑی گیم ہے جی؟ یہ بیک نی ہے، ونگز نی۔ بیک ونگز نی ہے جی۔ ہاں، چیک کرو، پاپا گیم لائی رہے۔ تے پلیٹاں انہاں لائیاں ہوئیاں چار۔ اک پلیٹ نا وزن کتنا ہونا؟ ایک پلیٹ نا آیا 7 کلو۔ 7 کلو؟ ایک پلیٹ نا 7 کلو ہے جی، چار پلیٹاں یا 28 کلو وزن ہے۔ تے پاپے ہوراں کی میں پتہ لگنا ہے کہ کلو وزن انہاں لایا ہویا ہے۔ اس طرح یہ چھکی رہے۔ میں نا کمال ہوئی گیا۔ پاپے جی عوام اتھا آئی جا تو میں نا اساں کی زیادہ بانے نی ضرورت بھی کوئی نہیں۔ یہ جو اچھن نا پہلوان۔ اساں کی خوشی ہے جیڑے اچھن نا ویٹ گھٹانے لئی، انہاں کی اساں دلوں ہوئی تے نال ایکسرسائز۔ ایہہ بابا کہ جس طرح بندہ زیادہ وزن آلا اچھنا، اک کمزور بندہ اچھنا۔ تے تساں کی زیادہ ٹائم کہڑے بندے پر لگنا ہے؟ کمزور پر یا کمزور پر؟ انہاں کی اساں روٹی بند کرائی ہونے، انہاں کی انہیں کھوانا پینا۔ انہیں کھوانا پینا۔ انہاں کی بند ہوئی گئی روٹی۔ ہاں۔ تے اگے مڑ کے غذا کھانے۔ کوئی نہ، ٹھیک ہے، گھر والے بھی لی گئے، پہلے گھر والے رہنے سن، بھئی، یہ کیا جی، روٹی چھوڑی۔ رجنا ہی نہیں۔ پر ہن تے ہے جیڑا انہیں فرق ہن آخنے جان چھٹی ہے۔ ہاں، ہن گھر آلے آخنے کہ ٹھیک ہے، لگا رہو۔ جے گھر جانے انہاں ڈائٹ پلان تیار ہونا۔ کیونکہ یہ سارا ہی گھر آلے کمال بھی کیا۔ زیادہ۔ کوئی جمے چ بڑے ہونے، پچھے اوہ انہاں واسطے ڈائٹ پلان سارا کچھ تیار کر رہے ہیں۔ اس لیے کہ تساں ابلیاں چیزاں زیادہ کھاؤ ہے۔ زیادہ ابلیاں چیزاں۔ تلیاں چیزاں نہ کھاؤ۔ نمک، مرچ، یہ چیزاں ختم۔ تلیاں چیزاں، ختم۔ تلیاں بند کرو۔ تلیاں بند۔ فش کھائی سکنے ہو، فش جتنی مرضی ہے۔ ٹھیک۔ یہ بیک نی ہے؟ نہ نہ جی ہاں، یہ شولڈر لانے پئے۔ یہ شولڈر نی گیم ہے جی۔ پاپے نے لائی ہے۔ یہ بالکل سیدھی رکھنی پینی ہے۔ گردنی نے نیچے، ٹھوڈی نے نیچے۔ چیک کرو ہے گیم جی۔ جب بندہ جم لانا، گیم لانا، اس کی ذرا پتہ ہے۔ اساں تے بندے نویں آں، تے اساں کی انہاں گیماں کوئی نہیں پتہ ہے۔ پاپے ہوراں اساں کی ساریاں گیماں لائی تے دسیاں جی، اک گیم رہی گئی سی ہے، سائیکل۔ پاپے ہوراں آخیا، چلو میں او وی تساں کی لائی تے دسنا کہ سائیکل ماڑا وزن برداشت کری سکنی ہے یا نہیں۔ واہ جی واہ، اساں اس دا بیٹھے ساں، اسے سیٹ ہی نہیں سیٹ ہونی سی ہے۔ اساں چیک کرو، پاپے ہوراں سائیکل نی گیم لائی ہے جی، میں نا کمال ہوئی ہے جی۔ کیونکہ پاپے نے پہلوں ایکسرسائزاں لائیاں ہوئیاں، جسم انہاں گرم ہے تے انہاں تیز گیم لائی رہے، تے ویسے اساں کی چاہی نا۔ اچھا، سٹارٹ کرو ہے۔ تے سلولی سلولی تساں جاؤ ہے۔ جسا پاپا ہور جائی رہے نے، اس طرح نہ جاؤ ہے۔ ذرا سا کافی ٹائم ہوئی گیا نا اتھا ہن گیم لانیاں، جسم ذرا سا گرم ہویا ہوا ہے۔ کیسا لگی رہیا؟ ہن تو ہلکا پھلکا سسٹم۔ مزہ آئی رہیا؟ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، شکریہ۔ ایہہ پاپے نے ساڑی اتھا خدمت کیتی۔ تساں ایہہ چیزاں نہیں پینیاں؟ نہ، نہ۔ تساں بازاروں نہیں، امب آننے ہیں، کیلا آننا، سیب آننا، وہ تو گھر بنائی تے۔ امب بھی ختم، کیلا بھی، سیب، اس کے بعد ہے سلاد سارا۔ جی۔ اور فروٹ، آڑو۔ اساں اتھا جم نا معائنہ کیتا جی، ماشاءاللہ اساں کی ماحول اتھا چنگا لگا جی، اور بہت ہی پیارا لگا۔ تے ایہہ پاپے کچھ آئے چھتروں نے، کچھ پوٹھے نے، کچھ سیاکھ نے۔ تے ارد گرد نی زیادہ عوام ایہا لگنی ہے۔ تے اتھا عوام آئی رہی ہے تے انجوائے کری رہی ہے۔ تے ماشاءاللہ میں تاں ایہا آکھساں کہ تساں اتھا اچھو ہے، جم لاؤ ہے تے فل تساں کی گھراں جیسا ماحول لبھسی ہے۔ کیا آخنے پاپا تساں؟ بالکل، ماشاءاللہ۔ عوام اچھی بھی مناسب ہے۔ پر شامی زیادہ رش ہوئی سی۔ جی۔ تو صبح زیادہ رش ہوئی سی۔ تو تساں کیا میسج دینے میں؟ میں کہنا چاہوں اپنی صحت نا خیال کرو، اتنا ایکسرسائز کرو، تو اس کا ماشاءاللہ یہ بندہ ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے۔ اوہ آخنے نا کہ جان ہے تو جہان ہے۔ بالکل، پہلے بندہ فٹ رہنا تے ہر چیز چنگی لگنی۔ جی، اگر تساں صحت مند ہو ذرا، فیر ہی سارا کجھ سسٹم کری سکنے ہو جی۔ اگر صحت مند ہی نہیں تے اساں بالکل سو رہے ساں۔ میں 2 مہینے لگا ہوا، ایکسرسائز کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، آپ کی ہلکا پھلکا محسوس کر رہا ہوں اور مزہ آ گیا۔ ٹھیک۔ صحیح سکون آ گیا۔ پانا ہے کہ میں راتی 2، 3 بجے سونا ہوا۔ جی۔ ہن ہے عشاء نی نماز پڑھی، ہوش ہی کونی ہونی، کیونکہ انہاں نے 20، 30 منٹ مشیناں پر دوڑنے، سائیکل 20 منٹ چلانے، تے 40 منٹ کارڈیو کرنے، گھنٹہ گیم لانے۔ چنگی بھلی ایکسرسائز نہیں مل جاتی۔ ہاں، انہاں کی 24 گھنٹہ تساں دبائی رکھنا ہے، تاں یہ جے تو سیٹ ہوسن نا۔ کوشش کر رہے ہیں، باقی مطلب 2 گھنٹے بس میرے بندے۔ صبح بھی دوڑنے شوڑنے ہو یا کونی؟ صبح واک کرنے ہیں۔ ٹھیک۔ اور جم وچ ایکسرسائز ساری پوری، مشیناں ساری۔ ذرا استاد کوشش کرسن تاں ہوسی نا۔ استاد اساں چھوڑی دین، جیڑی مرضی ہے گیم پٹھی سدھی لانے رہو تو فیر کیا ہوسی ہے؟ آپ پہلے ذرا استاد نے نہ رکھیا اور انرجی سارے نال ہی ہے۔ استاد نے کسراں راضی رکھنا پینا؟ بس استاد استاد ہے، استاد جی کی آخنا آسان ہے۔ تیرے استاد ناراض ہوئی جانے نا؟ نہ، نہ، اساں کوشش کیتی کہ ناراض نہ ہونے۔ تے ساڑے استاد ہے، جو حکم کرنا اساں حاضر ہاں۔ ہاں جی، بالکل۔ جاوید بھائی ساڑے نال کالجے چ وی ہونے سن، سارے سنبھالے گئے ہونے سن یا نال ہونے سن، صحیح یاد ہونے سال جے نال دو گئے ہونے سن۔ ماشاءاللہ، اتھا وی ایہہ گیماں لانے ہونے سن، پہاڑیاں چڑھنے ہونے سن، تے کالجے جیڑی گیم ہونی سی تاں ہمیشہ اگے ہونے سن۔ ایتھلیٹکس چ رہیا نا دوڑ۔ جی۔ دوڑ بڑا چاہنا میں سفر ہے۔ صحیح، بچپن سے شوق سی؟ میں بچپن تو ایتھلیٹ ہوں۔ ماشاءاللہ، ہن میکی 12 سال ہوئی گئے جم فیلڈ وچ۔ کیونکہ کالج لیول وی اساں تساں تکیا کہ ہر گیماں چ تساں پہلی پوزیشن ہونی سی۔ بالکل، میں کرکٹ میں ہارڈ بال بھی کھیڈیا، فٹ بال، میں کبڈی نا پلیئر بھی ہوں۔ جی۔ ہن میں 12 سال ہوئی گئے جم چ۔ باقی اتھا اساں جم چ چیک کیتا کہ ہر طرح کی ورائٹی موجود ہے۔ اگے مستقبل چ تساں کوئی اتھا چینجنگ، کوئی اپ گریڈ کرنا چاہنے ہو، اپڈیٹ کرنا چاہنے ہو تو کیا اسی کرسو ہے؟ بلکہ اساں 3 مہینے چ مزید ہور سامان پان لگے ہیں۔ ایکسٹرا؟ جی ہاں، جی۔ اس واسطے ہور جگہ نی ضرورت پیسی؟ لیڈیز نی ڈیمانڈ ہے، کجھ جینٹس نی ڈیمانڈ ہے، مشیناں ہور، رننگ مشیناں دو دو ہور پان لگے ہیں، سائیکلاں چار پنج ہور پاساں۔ ٹھیک۔ تے باقی جیڑا اک دو راڈ ساڑے کول شارٹ ہے، مڑے اتھے ڈیڈ لفٹ کرنے، 300 کلو پر مڑے جانے۔ جی۔ انہاں کی 400 کلو واسطے اساں بڑے راڈ منگائے، اساں کیونکہ اتھے پتھر آلے پلوان ہے، ٹھیک۔ پلوان آلا شہر ہے پوٹھا۔ صحیح۔ اتھے مڑے زیادہ۔ ذرا پوٹھا شیر تھیا ہی پلوان علاقہ جی۔ ڈڈیال جتھے مڑے مارنے 300، 310، اتھے اجے سٹارٹنگ ہے تے مڑے 300 پر پہنچی گئے۔ جی۔ اساں مزید انہاں واسطے بڑے بڑے راڈ تیار کرائی رہے ہیں، زیادہ پلیٹاں کسی کی پڑی ہیں۔ اور راڈ جیڑے تساں سپیشل بنوانے پیسن؟ سپیشل بنوانے پیسن، کیونکہ اساں پوٹھا شیر جانا ہے، پلواناں نا گھر ہے۔ جی، ظاہر ہے۔ اتھے آئے ہن۔ اے تساں تکی نا پلوان تیار ہوئی رہے۔ اے بھی اگے وزن چانے نا ارادہ رکھنے یا کونی؟ انشاءاللہ ضرور جی۔ بینچ پریس تے جو بھی پایا نا، اوپن چیلنج کرتا ہوں، اوپن چیلنج۔ اے تساں جم چیک کیتی، پورا ماحول اتھا تساں چیک کیتا ہوسی، مشیناں تساں چیک کیتیاں ہوسن کہ مشیناں اتھا جیڑیاں دتیاں گئیاں جی او لیٹسٹ دتیاں گئیاں، میں کمال دیاں مشیناں ہیاں اتھا جی۔ تے پاپے گیم لائی تے دسیاں ہوئیاں کہ اک مشیناں تساں ترے ترے گیماں، چار چار گیماں لائی سکنے۔ تے باقی سب تو بڑی گل اتھا اے ہے کہ اس جم وچ تساں صفائی نا ماحول چیک کرو جی، بالکل صاف ستھری جم ہے جی، کوئی اتھا تساں کی گند نظر کونی آئی رہا ہوسی۔ تے اتھا میں چیک کیتا ہے، کوئی گند بھی نظر کونی آئی رہا۔ فیر وی جم اتھا بالکل صاف ستھری ہے، کوئی گند نہیں ہے۔ اکثر اساں جماں پہ جانے، اتھا تساں کی جماں گندیاں نظر آسیاں۔ اے تساں چیک کرو جی مشیناں، اور انہاں مشیناں تساں کی بالکل ہی کوئی گند نظر نہیں آئی رہا ہوسی ہے۔ ویسے صحیح پتہ ہی ہے، پاکستان وچ اتھے ساڑے علاقے وچ دھول کھکھر کتنی ہے، بندہ مسے صفائی کری تے جائے تاں فیر واپس اچھو چیک کرو تاں اتھا گند ہونا۔ تے شیشے وی میں نا تساں کی فل اپنا منہ صاف ستھرا نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ کوئی اتھا گند نظر نہ آئی رہا ہوسی ہے تساں کی۔ میں نا پوری جم وچ تساں پھری اچھو تاں تساں کی کوئی جا گندی نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے۔ جاوید بھائی، اتھے صفائی نا کیا سسٹم ہے؟ صفائی میں آپوں کرتا ہوں۔ کلے؟ صفائی میں کلے ہوں۔ اتنا بڑا ہوتا ہے تو اجے اساں نے ٹوٹل ہی 27، 28 بندے۔ جی۔ تے لیکن میں عزیز صاحب ہوراں کہا کہ میں کلا ہاں، ماڑے نال اک مڑا، ٹھیک ہے۔ جی۔ تے پر میں کم زیادہ تر میں آپوں ہی کرنا۔ او ماڑی ہیلپ تھوڑی بہت کرنی، پر صفائی تھوڑا خیال میں آپوں رکھیا ہے، نال مڑیاں کی ٹریننگ بھی میں آپوں کراں۔ میں اتھا نوٹ کیتا ہے، جم کی ڈسٹ بن بھی کوئی ہے، اک او سائیڈ پر پیا ہوا ہے۔ اتھے گند ہی کونی۔ فیر بھی جم میں نا کمال نی صاف ہے جی۔ اساں الحمدللہ میں آنا میں تساں کی، کوئی ببل شبل، کوئی بندہ اساں تھکن دینے نہیں نا۔ اے ذرا کریڈٹ تساں جانا ہے سارا۔ کیونکہ گراں محلہ ہے۔ جی۔ شہر ہونا نا، شہر چ کی پتہ ہے کہ بہت زیادہ گند ہے۔ شہر محلہ ہے، ہر بندہ خیال رکھنا ہے۔ ہاں، پوٹھے والی جم چیک کیتی ہوسی ہے، ماشاءاللہ، می تے بہت ہی پیاری لگی ہے۔ یقیناً تساں کی وی اچھی لگی ہوسی ہے۔ یہ پورا ایریا جیڑا ہے نا جی، اے پارکنگ والا ایریا، کافی کھلا ایریا ہے۔ پار وی پارکنگ ہے، رار وی پارکنگ ہے۔ تے تساں اپنیاں اتھا گڈیاں موٹر سائیکل کھلائی سکنے ہو ایزیلی۔ تساں کوئی پریشانی نہیں ہون لگی ہے۔ ایہی گل ہے نا؟ کوئی بالکل نہیں۔ تساں اپنا کتھا کھلائی آئے ہو؟ اساں او کھلایا، اساں چاہ پیساں، جم شامی راتی لانے آں۔ اچھا، راتی نھیرے وچ؟ جی ہاں۔ لوئی چ مزہ نہیں اچھنا؟ نہ، نھیرے زیادہ سواد ہے۔ ہاں جی۔ اے ذرا پپے ہوراں نے اساں جی، اے جم جیڑی لانے نا، او رات نے ٹائم لانے تے اس ویلے اے صورت حال چیک کرنے ساں، اے اتھے جم نی، اپنے دوستاں کی ملنے ساں آئے۔ باقی اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی اے انجوائے۔ اج نی ویڈیو اندر اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔